Tarik 19 ni kha amau hi Singngat ah a nupa nu chêng ahi ua. Kum 14 kichên nung tiang uh hi cha nei nai pua ua. A inkiangte nupi khat amau tawh kigual Chawngbawi kiti khat hi tawh, call i ti diam ahiloleh YouTube vel, WhatsApp vel le hi kithepna kha a la si kha hi, amau khan a la taksang kha ua, thanuam tak ah Guwahati lam ah midang a la mêl het uh mi pakhat um ai chu. Zia kha a min se zawng in bak gen le hin amau chu he sawn neu zaw da mai thei le le tu le tu kha gen lo thei lo, ama ziak a kha haksatna zia tiang i tuak ahi. A neu lai kha a la school kaipi, Biakin kiti khat hi Shillong vel ahiloleh changchang hile Bangalore vel le company vel le a la sêm. Lamka lam leng pha zeu zeu zel mi pakhat hi a neu lai a lawi pakhat hi um intin zia khan a hung blackmail ti mai ti. A phone a pat kha keu hi company thak khat ka hong hen, keu le ka sêm hen. Zia pat hi kei le sum leh pai tampi ka la phatchuampi tai, amau hin zia company thakte hin paisa siamna machine haw le nei ui. Sîng khat i thunei le recovery, a huti leh 50 percent profit ti dan a kha amau khan a lawk a lawk dan a kha a la them hiu. Zia kha amau khan het u leh a lawi, a neu lai a lawi pha chun them ding i gingcha himhim lo kha, let nung a ti hi YouTube vel leh WhatsApp vel hung kimêl het u kha a genthei dan haw kha a mu hileh um dan chu a doisak ma ma ding kha a la kigingcha ta ma. Ama chun chu ei them ahi ti lam kha la lo hial dan ahi chu. A le ama le kipâk tak ah ama chu siki le neilo ti mai ti, a mu masak neng masak ahi amau hi. Khut nasêm a nupa nu Singngat Thadou Veng a khawsa hi ua. Zia chu ama khan le a lawinu khat a doisak ma ma khat kiang kha kei la sum ka nei pua'n zia gual chu ka lawi doisak tak khat in ei hil hen maw. Bachi hitin, ahiloleh sum hawl hitin, bachi le hin ei le mi khat hung phâk theina dingin lak khat i deposit ahile amount lak thum ei recovery intin u ti chu ei beneficiary ei pia'ntin u, amau company member le kihe ngal ta ding. Chuleh in downline ti tai ti, en i mu be hileh, i mu be dungzui kha profit ka hung tam zel ding ahi ti kha a thepnau ahi. Zia dungzui kha ama leh lawinu gen ti kha, ama leh a kiang a lawinu kiang kha gen a leh thanuam talua kha kin na kin a kha, a lawinu khan a makpateu kiang a kha 10 percent ahi, lak ni hung tun phat leh dik ding uh hi kin na kin a va lau a. Singngat a pat kha tarik 19, zingkal dak sagi hung kipandok ah Lamka hi hung tung suk uh. Lamka pat hi Winger ah airport tiang hi air ticket kha amau pani a di kha booking sa, Lamka pat hi chawi suk ua, air ticket a kha Imphal airport a pat kha Guwahati airport kha flight a chia ua. A leh amau lampi a chia lai vel u kha le a lawinu khat khan Guwahati airport a kha a la ngâk zing ding kha kiphone tua zing dan u chu. A tun tun phat leh company office a kha puilut zing ding, registration kha va kibawl ding uh, paisa siamna machine a kha lak khat khat a deposit leh lak thum thum te in lam kile zing ding a kha registration va bawl go dan u chu. A leh Guwahati airport a tunu a hung kum ahileh taxi a kha ka hin ka um ui tina mun chet a kha mêl hetlo pasal pali panga vel kha a la um in, nang lei maw hung Lamka lam pat la hi maw ti kha, kipâk tak kha la welcome u kha a pui u. Hung tak a khua hi i chiana ding u chu ti kha kipâk leh thanuam tak kha la welcome u pui u. A leh a lawinu Guwahati pat Lamka lam, Singngat lam a kihopi zing nu kha um talo maw. A leh mun khat a kha puilut u, hotel le hilo mi private in pakhat a puilut u ti kha, a paisa kha a sim tiu a, a phone haw kha a lau a ti kha, ei kipâk um in. Zia hin a la um in ti ua, mi bangzat hem kha kinusia ua, mi bangzat hem khan a sum u leh a phone kha chawi mang ta. A leh ti kha khat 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 kha kithit mang a leh amau kha ti kha beidong a amau ngen chang um ta in neite tawh. Zia pat chu sukna di helo a kha beidong tak a kha a lawinu kha lau thawng ta ti ta hi ti. Chawngbawi pen hi maw. A lawi ti hetlo phat a kha man le, paisa nei kham kham a kha zingkâl kha va ka date 20 October zingkâl kha pak a kha, ticket ka thi thim in lam chi zing ti zia hi, ka lung a min ta puai ti ta le le, a lawinu tawh a kingaitua tua leh dik le sa tho hi di hi, a pani kha Blue Hill ticket kha hung kat u ahi. A khatnu kha Kitai ti, tu a hung um den nu hi, a min va gen mai leng, naunu Thianneiting pen hi, mi lungsang khawk le hi, tia ding chu ka nau neu pen hi le hi maw, a chanchin ka he tho ken le. Thangtawm talu khan, ei puai, nang le chin kei chu ka Thangtawm mang mai, phone le um talo, i sum choi ching nei ti mangthai zing di chu, ken hung ngaitua ka, ken hung hawl di kei ti kha, ama kha pang sau zing. A umna in neite haw kha le kinel kinau a ti kha, a la lungkham kin, ken hung ngaitua ka, police ka hek di kei ti le, ei puai, hek kin, kei hung kipeina ang ka ti kha, a la them thau maw. A le a lawinu Chawngbawi pen vang chu a ticket kha a cancel pua, ama kha hung, Thianneiting pen kha ama'n a cancel kit a ti kha hung um den kha. A leh ni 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 thum vel a hung hi kha, ama kha le lungdong deu deu chi di hi, kuama la phone thei nei talo kha maw. A leh a bag vel kha et vel et vel hileh, number in lam ti a kha Kitai ti, Chawngbawi pasal number hi lekha themkhat ah a la teptena khat kha hung mai dok. Zia pat a kha mi phone-te kha mang a kha, in lam hung phone ta maw. Zia pat a kha a chanchin kha a danger dan le accident tuak ahiu ti kha kichian ta, kha kihe chian ta. Tidan a chu keu'n ka het theina tiang zia tiang kha le, keu a family-te'n he nailo tawh chu, Chawngbawi in lam a hung tungnu khan a thiltuak haw kha in lam a gen ahileh, a sum lâknate khan le suspect-na lianpi tak nei ta, thiltuak hi dik talo e ti kha het phat a kha, a sum lâknate hin, a sum ahi kin a kinei di tu ti kha force deu a kha, a si gu le, keu lawinu chu la, keu naunu chu la, ka hoti lam a phone theilo, ho theilo um den ta kha. A leh a lawinu Chawngbawi in tungnu hin, keu kiang ahi, ka naute haw a ban ban khawng hileh, ti gual ti gual a, ka naunu la puidok gu, sum zia zat hi tawh, phone hi tawh, ti hileh thip thâk ziang hi ka lungdam lo, hung un agreement khat i siam ding a ti kha, keu bangma hilote kha, Singngat lam pa kha information ei pe ziang ta. A leh in le lawzi di dang dan le kihe dik talo, bang bang hitaleh, ka ti ka naupa kiang in, ti gual accident chu hileh ken a kin in chian lang, Singngat OC kiang in FIR va ziak in, accident ti gual in ka tuak a, hen tin lang case va file in ka ti. A leh a va file guat hileh Sunday zingkal, dâk 11 vel kha hi di hi. Sunday vel hi chu a tângpi essential service hileu le police department a la close ua ti mai hi ti, i oimawna chu i pui. Zia hun tak a khan a doi gual tak a khan case kha, FIR kha register thei ta pua. Nitâk lam leh dâk 5 in hung na ti kit u, a leh nitâk lam dâk 5 ka va chia kit tak ahileh, a Singngat Thadou Veng hausapa kithuapina khan ei pau in, complaint kha va sep lut doi hileh, zia hi Women Police Department te pick up ding ti hi ziakin, Churachandpur Police Station a maw, la va submit u phan a ti phat u khan ken le ka nau kha, tidan zai hileh kin, hung kisan lang sun ka ti. Zani kha Monday hi maw, zani khan ka nau le ken, zia OC forward-na lekha kha English in, aman ei pau a zik ahi, English in a hung translate a, zia kha Women Police Department a submit ding a kha, ken ka lang a ka hung tun suk suk a submit ka guat, zing lai kawm ah ti ti. Ken le thei dan dan a kha, tu Chawngbawi pasal i la ki-contact theinau number um pen kha ei pia inla, ken le contact ka ka ti leh ei pia. A leh Guwahati a umna, bâk ti ti, emergency a la bel Nepali driver pakhat in a lungsiat ziak a la etkawl ahi maw. Thianneiting pen ka nau pen hi, zia pa number kha ei pia, ka vak phone hileh lungkham kiu in, ken le zia kong kihousak nuam ma ma, ama hi ka cha ka nau gual a ka etkawl a, accident lai ken le ka lungsiat, ka kituapi theina um sun chu, bu le mei ka piak a, giakna ka piak hi chu ahi mai. Kei le sun pha dei le, mi gari tawh la kilawk pha ka hin sun hi in a um theilo ka, nitâk lam leh tho mai aw a ti maw. Chu ngâk lo thei le hi kit talo, zia zing pum kha i lungkham tho leh ngaituana khawng sâng hul hul hi tâk ziak a kha, ti le Singngat lamte pressure kha le hung hat tho hi tâk ziak a kha, ken le beidong deu kawm a kha, u le nau sak le thang kha kan zel kawm a kha, suggestion haw ka vak la khawm a, ka kan zel ahileh, bang Ken zing hitin, Thiankhanlal, Pastor Thiankhanlal Bangalore um pa hi, ama hi kei Meitei lak hi gam thuk a la chuan lak ah, ei kidoisak pen le ka gingcha ahi. Ka lungkhamna kha ama kiang ka vak gen a, le khuti gual Guwahati vel a thil tung chu hileh, mi fel ma ma khat hung hil ka, Kaplal kiti khat hi um intin, a phone number hung piang ka tin, ama chu phone inla, aman a lawite tawh a thei chin hung ta hen a leh lampi khat um de hi. Guwahati vel hileh ama haw a dang ah, in la, in tual, ti ding a khua, a veng gual ah khawsak nau ahi hin, zia chun aman hung kitupi thei ma ma na ti maw. Zia dungzui ziakin le ka phone hileh aman le gari hek lai hi zing pum a khan ei ngaikhawk ma ma, a phai a phai ka thei dan dan hung bang khat kha. Le la tu le tu hi bangma theilo ding hi. Ahinla, a umna district le a umna pa phone number a thei ahileh, a chen in a ti ka vak phone kit ahileh, tu thil ni ting shelter a la pe pa ti Nepali pa hin, a district kha ka dot ahileh ama khan a veng min zaw a ei gen ken le, a khualzin kha lona nana chun Narangi kiti kha ken, district ka dot ahileh aman Narangi ti ziak ziak kha ken le Narangi district ahi ka ti le, Narangi ti chu Guwahati a veng min pakhat ahi a ti maw. A le zia veng min chu ka vak ti ahileh ama khan le a la hi thiam zing hi di hi. Phone number tawh ka piak khawm hi zia khan aman le, nau thil ni ting enkoltu pa, Nepali pa hi a phone a. Hoi tak chu amau le amau kha address hung kikantu le aman le, aw phan chu khuti le ken, aman in lam a zot phat ding le va ching ka tin, va en ka, i hetu zel hi tiu a, tiu ti khan ken le ka ngak sar sar, aman le, zia Nepali pa in lam hung kile in a tun hun a kha, a umna zawn uh kha la ngak zing dan a ta chu, Kaplal hin maw. Phat a kha Nepali driver pa kha le hung tung, aman le a lut a hileh i nau kha le la um ngal zing maw. Ti kha thil um dan kha, hoi tak a ti ti sam lo ta sung hileh le, ti het tin pa kha aman le kipâk tak a zia ka mi ka sau ahi ti gual haksatna tuak ahi ti amau le kihethiam u. Ti kha aman le a hung thadok a ti ti kipâk man dan in, 2000 vel hi chu Kaplal chiam a vel kha phone message vel hi ei thot hi, 2000 tawh la mi hung kipui nei ti sek hi le le lawk zia hi pua, a chiat thei di dawl mi le ki um lo hi. Ti khan, Kaplal in le ama pocket a kha sawkdok in, ei pua tu le tun ka lemchâng pua hin zi, a la chawi phot inlang kipâk man hun pe kit ma ma ding ka hiu ti kha, a hung kikhen nau hi ti khan, Kaplal in le a in lam ah pui in, ei lam ka lam mi bangti hostel hong ti diam, boarding home khat i ti diam, Zite hotel a khan, second class room khat hazar piak in za guk in, ti kha tu zan hi, ti tai ti, tu zan hi hung di khawvak ahi, tu zan beisa pen hi maw. Zingkal han ken le hotel i ti diam a boarding neipa contact number kha le i ti la hung no bai le zin ho in la tin, contact thei in la tin, a ti ka ho a, hotel neipa kha tawh, ka nau chu le ka ho a, thil um di dan ka ti singsak dan ho ka gen a. Ani upa mun kha poimaw pen pen hi tak zia khan, aman le tha le zung tampi, a gen khâk lo sum le pai tampi le seng ding ka gingcha ken i hi ti um sun chu, lam a hin kimai khawm ka tin ken le, i kuaksa bangma la um lo, le le tai zel ka tin. Zingkal le kiho mai tawk ka ti, ani tak a khan i aw le aw le ka kiti ka ti kha zan kikhawvak tu zingkal kha mat tak ah, khat sani 1000, 2000 hawl theina hawl kha ka va tai zelna lam hai ni ui le, ni ui no khat le ka va gawt lum a. Ei nei tin le ka haksatna hi thiam ma ma deu a, zanga ka pi ka hileh a la nuam pua hileh le ka kisuang la ka nusia ha ma ma. Ei tiangte in khan, ti kha 4000 vel hi expenditure thei ding ka hisap ziak uh kha, zani vel expenditure uh tawh tuni vel ah hung kile kit thei le bhara di ti in, Kaplal kha tawh 4000 hileh vang chu in hung tung thei ding ka hisap le ti ziakin le ama phone number a khan GPay in, Singkawn ah, kin a kin a tai in za giat lak vel a khan ahi di aw ka gen khel lo leh, GPay khan kin a kin in ama phone number khan 4000 ka send a ti kha, tuni kha hung kipandok ding kisa ahiu ahinla, thil umdan hi ka hisap sap ahileh, ama hi zia lam kha accident tu a, lakh 2 le man sua a, phone, smartphone pani le man sua a, ama chu, ama lunggel a chu, ama lungchang phat ziak a chu, hawl hawl a, a va accident a mun a mite kha kinakpi pi zing hen lai la, tawp tawp a le mi khutlum tho le hung ti thei ding ka hisap tak ziak a kha. FIR police ah va file in ka ti le la, tu nitâk tiang le file na lo hi. Phat hak in le, itin hi zing hi tiu ka ti, kap lo tu le ka kiphone a, u le nau dang dangte tu le kiphone a, Blue Hill ticket kha reject zaw un lang, phawk ahileh, a nai nai khat in le FIR kha va file un. A ziak chu accident zia ti pi hi va tuak ah, police a pat ah bangma case a file na um lo kei, hung kile kei chu in lam te nei awi maw talo de hi. Mi sum tampi sukha lam khu bangma accident a tuakna police evidence um lo kei hung tun kei chu kuama'n thiam chan lo de hi ka ti hileh, tuni hi hung kile di lai kha ticket kha return kit in, tu zan vel ahilo leh zing zingkal vel khu le accident na mun tak uh hi, a min hi ka gen, Nowgong Police Station tawh kinai hi. Nowgong Police Station hi a va chia ngai, tu umnau pat hi bara hi a tângpi pa cha hi 100, 120, 130 vel hi i di dan ahi. Tu nitâk a ding hi chu ka chia man chet lo uh hi di, khuthim nung tiang ka kiho dan uh khan. Zia kha hung zo leu chu a dik tak a hi a senbena um le le, a senbe zing thei ding ah paisa ki ready tho ahi. A tam talu le va senbe del um ding le ka gingcha ta pua, ken le zali zanga ka he ding ka gingcha pua. Zia FIR kha hung file zaw phat di hile, Blue Hill ticket hung kat thak kit ah, zing a hung kipan le thai vel khu le hung tung le phat chu le lam ahi, a thei hile, lawinu tawh kithua a, chanaute tawh kithua a, Women Police Station ahi, lam hile case khat file kit ah. Zia pat ahi, ama phone bawl le, fake call i ti diam, ama thêm ah, a la khawsa a lawinu ti tai ti, nidang a lawinu kha, police le mipi, u le naute doisakna ti kithua a, ama hi a kihawl dawm a si hi chu dik tak a thil dang dang le hung pawt zel in ginchâkna ka nei. Chun, châkna'n keihawn amau phone leh lak ni hi keiu inkuan dik ding ah chu lampi um lo hile, haksatna lianpi ka nei a. Ama khawhetna a a sukmang hile vang chu ken le ka ngaithiam a. Ama themtu khat a um ahi tak ziak a kha, ama hi a phone a kiphone thei talo. Ahinla kei le chu thei chan ka tai a, ama hi ka kan zel a, a nu a pa kiang ti tin a in a lo le zan in khan ka va chuan a. Ama hi chu dik tak in gen le hin kum khat leh kimvel in chuan talo, in a mei ahi. Thing tak ah a min a puam haw vak suk la le kei chu nuam ka sak chi puai. Ahi thei le vang chu kei kuama zosia tawh kingaidam nuam ka hi. Ti bawl le chu a la themtu kha mipi pangkhawm a, ama khut a awk talo tei tei ding leh a sukkhial haw ching hile, ngaidam dawn hen lang. A sum a pa in dik kit ta khel kile le zia khel le man le bawl da ta leh, in le kidampi hen la, min le dampi leh ti vang chu keima lunggel le tu le tu hi a bang hile damna hi se lak, min le vang se le tu pi. Chai naute in tiang in lum lo lum hung tun kit daw, sum leh pai vang i hawl kit thei. I hinna tiang i hum bit thei dinmun um hi chu, ei kithupitute le a dik tak in admin Vaiphei Tongsu te hawn, i poimawna i gente haw a hun hun a le suklatpi zen mipi tawk ngai ding, artist ka sa khenkhatte haw leng tawk ngai thei hi ti haw hi kipâk thu ka vak genna kawm le hi in. Hi se lam ahi, i gen nop le chu um tho di hinla a tângpi ka chanchin haw chu hi ti dan deu chu ahi. Hi hi zing hung tung ding ka la hisap kha, FIR case number kha hung choi chet theilo ziak a tu zan vel hung kidelay kha ahi. FIR case neilo a hung ahi, lam ahi accident a tuak uh hi a phuak kawm uh tabang hung suak thei ding mun um tak ziak a kha, tu zan hi hung châm inlang FIR case number hung ngaitua him him in ti hi ken ka vak suk delay ti mai di dan hi ni e. A dang bang gual le tawh vak gen di le kilawm, het di le kilawm tak ka gen khâk lo le le maw. I chu gen gual a chu ken le, vak gen leng, tu company investment bawl ti dan deu a, tulai thil chuam chuam internet khawvel ei ta tam ah, kithepna a tam ah, i lak ah midang dang a ding a le ngaithatute, midang dangte haw a ding le pilvan ma ma ngai chu zia hi. I lawi pai phai ti kha le, ama family background vak ti mai ti tu, i lawinu, i bang ti dia, i naunu a la thiamtu, i ting a la thiamtu nu bang hi le, aman le pilvang in la zia a neu lai a la het mai a khan lungawi lo in tu ah a khawsak dan kha hi le maw. Ama kha a la suisau lo ta lo kha. Suisau deu le hin a zaw leh, i chanau i niksa i nu i pate haw ta le kithuitu thei a ziak chu, ama hin le u le nau ei dong deu u ti gual ti chu ken tu ka le kha hin mi haksa le i tho a zi hi non bang tin la ngai pha la sa ve. Ti khat kha u le nau dawl khat le ni a lawi le pai dang ha la contact masa thei le vang si hi awk lo di dan hi. Sa eini he di le bangma zong se le kikhel man ta ma. A ziak chu, ka vak tina ziak chu, zi pen tak chu, a tu chau le lo va tu nu le theitawp a mat daw ding la tiu chu ken le ka doi a, ken keu Vaiphei Tongsu admin lamte leh mipi a ngaithatute hon le theitawp ah pan i lâk khawm u, ama hi mat daw u. Va soisai chun va khian lo mi tin va bang hi ti na pu ei mi i sa ma hi, a thil bawl thil pen kha het thiam sak ah, bawl khial ahi lam kha, ama hin tu hi a sum a pai a lâkpiak u chu zia kol le vai a lawite chu tawh nuamsa tak ah khoi ta hem ah chen a mang le hi mai thei u chu hile le, a hawk tak pui la gen gual a chu, a mihing dam in i kimu kit a kipak um him him a, i siam theilo pen ahi, sum leh pai chu i siam thei ti mai ti mu kit thei. Hile le, tu a nau chung a tung, ti ting chung a tung pen hi zing leh thai leh kua chung in a hung tung diam? Ahiloleh, tun nang un la ngaidam thei u le mai thei hile le, zing leh thai ah a bawl kitnate khan la ngaidam thei talo mai thei. Zia kha ei sâng ah haksa zaw, nauchaga zaw, dinmun haksa zaw, tun nau le la hausau la nei zo ui ka ti nailo. Bahem tiang ah chu Pathian malsawmna la dong u, tin, la kan bel theina lai u dan leh, a suk a sakna ding helo kan, a chanchin kan zui ding mawngmawng le umlo mi khat le a la thiam puk kha thei chu, zia haw ma ma kha le lau um ka sa i chu, ama hi mudaw ah hoi reu a thuhilna tawh aman le Pathian min a ngaidam a dot leh ngaidam ding ma le, ahinla thupil khat, i tak ahi ka gen nuam chu thupil khat in a gen dik ka lungthim a hung kilang chu i vak holimna pat ngaidam don lo, ngaidam don lo tu ngaidam chu tui lak ah milim kizik gual gual hi a ti gual ah ngaidam don lo ah va ngaidam chot zing ah, ama hi ngaidam zing le hi mu lo le le tin, a mihing zawk a ti ting zawk dam a, i nau zawk dam a kimu hi ven ti a ngaidam zing pen kha chu, kei le ka pom dan ahi pua, ka doi dan ahi pua ka tina chu, ka gen gual chu tui lak ah lim kizik gual mai mai ngaidam zing len le aman, a maban sawn zel di, khawvel a damna ka hi le ma kha, a lawite tawh a su, a gitlo bawl kha bawl zom zel din te nui pen kha, a kihetdok hina ding tiang u chu, i bang khat a chu pan, mipi zosia'n le pan i lâk u, a kua kua le u le nau sak leh thang a um ten le theina lam chi ta pan i lâk u chu poimaw ma ma ding ka gel. Ken le zia chu ka doi pen, ama hin le thil chi dan a la gel lo ahi diam chu he pui le le, ama hin le pha sa din le ka ging chu pui, zia hi ei Lamka lam a pat thil hung kipan ding le doi um him him pua, Christian cent percent tawhbang Christian umna gam ah eima leh eima ti kisoisakna hoi vang chu, ama le kisikna'n gel hen lang, ama le pianthakna'n nei hen lang, a thil bawl khialte haw hi Pathian ân ngaidam don hen lang, midang le dampi hen lang, ama le dampi hen lang, hinkhua thak in ama le hing hen lang, le vang chu kei le zia kha a sum la pai sâng le ka doi chu. A kipak um ei, ka het ut ti mai ti gen gual a chu, zia hi a ti ting sukminsiatna hem ahiloleh a puidoktu ti mai ti, a lawinu va sukminsiatna ding lam pang lo a, midang in le maban zel ah pilvanna leh kivenna i nei theina ding uh leh, zia incident hi, zia accident pen hi ti gual hi tung thei ahi ti kha het ah, kuakun le company thil leh Singapore lam a chia ding ah kithepna hem ahiloleh bang bang hem ah kithepna tam a tulai hi, sum leh pai hi i mi ginchâk ma ma hi, te hi, ahi va i tung ah gilo utte hi ziak a chu sum leh pai chungchâng hung hi phat leh i chanau niksa tawh kihetsak tu thei le, ti kha khangthak hung um zel dingte leh, a tu ah, tu hile khat le ni, zia company khel khel lo a chule thil dang mawngmawng le ti gual deu dan a chu ka la la suan gual le um kha mai thei, hite haw khan le pilvanna i nei u, kivenna i nei u, i bit zawk nau hi khâk leh ti thu a, zia thu hi vak ki record ah vak kisua hi ti kha, ngaithatute'n le la hetthiam u, kuama sukminsiat guatna leh bahemna lam pang ei puai ti kha i vak hetthiam u, a hung gen u ta zaw leh, tu i kihopi hi gen gual a midang le hilo, amau phalna, a nu a pa a ute, a naute haw phalna la amau tawh chian tak a kiho i ti kha, ka vak gen sawn sawn hi e. Kipâk um ma ma e pa.